ИшбархӀи пикридухъехӀе, динна узби, ишбархӀи адамтулани юлкала бархӀила, юлкалике алавка къунадира укули, дус викиб или хӀил укес бубил си саби? Арай дус ветахъ викиб, чум дехӀ дехӀеба датаде хӀуни? ДехӀеба хӀедали, чум дехӀ дехӀеба датаде? Чуйна адамис гӀелака гъибатни гъайаде. Чуйна адамис хӀейгули ахъахъаде. Чуйна Аллагьла амру батаде. Аллагь разихӀеркуй секӀал чум дараде хӀуни. Гьачам ГӀумар асхӀяб укӀулан, унцари хӀуни дарибти гӀямулте, унцани дидикӀуне кедиха, гӀяхӀтени ирули викахъадев дус, вайтени ирули викахъадев дус, дидикӀуне кебихьили, хӀела гӀяхӀти гӀямулте кеман вайте дахъли дале, ишсери хӀу иш дусра викахъирага, Аллагьла разидешикӀуэс бажардяхӀикили. Уш дусра арулега, Аллагьни мамири даибтени ирули. Аллагьни вараибил варес бажардихӀеркули, дус викиб гайла исесила мелики адамла дерхӀе, ишбархӀи дус викибила къунадиукӀуси. Гьар дус викибхӀела гӀямру нукьсандукӀуцара хӀела. Гьар дус викибил дусла кина Аллагьла гьади жаваб лугуси рерхӀени. ХӀела жагьти гӀямру кида харждараде хӀуни ибил суайс сейла жаваб лугехӀе? Юлка баршила юлкас алавкутӀи укӀира укӀуду. Гьар дус викибхӀела къунадиукӀира, эй дила Аллагь. Гьар дус викибхӀела. ГӀяхӀ-вай гӀямал барирав, хӀебарирав, хабарра агали. Се сабай, се гӀямру сара ихти, динна узби? Валлагь набигад барес гӀярвирахӀели айзур шагьализи гӀярусай. Шагьал барахӀай, икӀа-икӀа Москвайс дураиркусай. Ла хӀявла ва ла кьуввата илля биллягь. ПикридухъехӀе, динна узби. ИшбархӀи, динна узби, сес бараде хӀуни их секӀал или але, се жавабичил саби нушани их секӀал бируй? Се или лугехӀе Аллагьла гьади жаваб? Нушани харждирути гӀяхӀти, хӀярамил мела харждирути арцла жаваб се или саби Аллагьла гьади лугуй? Нушала жаваб лертехӀенна. Аллагьла Расул укӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, «Ман ташаббагьа бикьавмин, фагьува мингьум», укӀар Аллагьла Расул. Гьинни гьикеман мешудеш дарес лукьалира, гӀяхӀ адам гӀяхӀтила духӀна камнар аркьар. «Ва хӀушира магӀагьум», кьиямала бархӀи гӀяхӀтичил арарцукӀар. Дайша, динна узби, нушала къяхӀра Аллагьла Расул асхӀябтакиман мешудикес, Аллагьла Расул асхӀябтачил дарх адуцахъес багьандан, гӀяхӀтинигъуна гӀямал барес хӀедурахӀелира, хулал камил секӀал барили валира мешудикеслу къяхӀра Аллагьла Расул асхӀябтакиман. Аллагь валхӀелути, Аллагь агара букӀути, Аллагь гьикӀирхъехӀутаки мешудикеслу къялукъя.